على الباص، على الباص، على الباص. يلا على الرحلة، على الرحلة، يلا على الرحلة. يلا على الباص، على الباص. كل واحد يقعد زي ما جينا، بتقعد. طيب، كل واحد قاعد يسكت. خلاص، معي تصوير يا ناس. طلع علي، خليهم يشوفوا الشجر كامل. يلا خشوا. هاي الكاميرا، اعملوا باي للكاميرا. يلا فوتوا، فوتوا. صف، صف. يلا كلكم لايك للكاميرا. يلا لايك للكاميرا، لايك. ارفع الهاشتاج. شغال، بس انت. يلا اعملوا لايك طيب عشان اصوركم. الطابور الأول بجي. جنوبية ولا شمال؟ يلا بسرعة، بسرعة، بسرعة. طيارة بدها. لا، هذا مش زعفة. لا، لا، لا. طب اسمع. 70، 80، 90، 100، ونسمع زعفة. أو عيد مبارك يا فلسطين ويا جميع المسلمين. على ميمي تيجي عندنا هان، تمام؟ بس ميمي عشان نايمة وتعب. استنى، درش. مش عاجباه الطبلة. بده الطبلة تكون حلوة. هدول كلهم حبايبك. هدول كلهم حبايبك؟